Ini ada, ini kejadiannya tunggal kah? Kejadian tunggal kah? Ada tabrak apa? Tunggal, oto dulu. Seng, ya? Oto itu sopirnya mana? Ibu. Ibu, maaf. Ada yang lihat kah? Maaf, ya. Saya maunya ini kejadian tunggal kapa nih? Coba oto, oto, stop, stop, stop. Abang, abang, awai. Woi, baru. Dia dong ada sini. Sama dia ada mau taruh barang-barang dulu. Iya, oto putih ini. Oh, oto putih nih. Iya, mana supir, mana supir? Ini, ya, ini dia tabrak ini. Ini mobil yang, apa, kejadian Desa Waimiting, motor sama mobil. Ini platnya. Ini siapa yang, abang, apa yang bawa ini? Ini kan kah? Motor kita bawa di orang itu. Hah? Ini udah, nanti kita bawa. Abang, iya, kasih kaca. Beta dari wartawan nih. Maaf. Apa yang bawa ini tuh? Iya. Ya, baik. Berarti itu orang susah. Iya, iya. Bawa dulu, bawa, bawa, bawa. Bawa dulu. Apa nama siapa? Nama siapa, Bang? Mundur, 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 mundur. Mundur, mundur, mundur. Ini kejadian dengan mobil ini. Ya, ini motor yang dari sana laju itu. Motor dari arah Namlea. Posisi mobil dari arah bandara Waiperang ya. Ah, ini mobilnya untuk mau bawa korbannya ke rumah sakit Namlea. Ibu, ibu, ibu. Ini supirnya ya? Ya, ya, supirnya. Buka yang di, bawa, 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 bawa. Ini supirnya. Mari, weh, angkat dia, angkat dia. Buka, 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 buka. Sio, sio, sio. Aduh, kasiang ini. Wah. Pak polisi. Bapak polisi, tolong motor sadiki lai ja. Ka situ. Tolong bantu, tolong bantu ya. Ya, ya, ini kasihan. Untung. Mo bawa rumah saki, eh. Ambil dia. Kalo, kalo dia semua, dia mau begitu, paksa dia saja. Bawa rumah saki, bawa rumah saki. Bawa rumah saki, eh. Bawa rumah saki. Bawa batul, eh? Dia bisa, dia. Ah? Lalu bawa deng apa? Saya tanya dia, dia keluarga di mana? Iya. Oh, saya Saya anak mana? Saya anak mana? Semua, Bu. Hah? Dia masih mabuk, dia masih mabuk. Bawa deng oto, bawa, eh. Barobat, barobat, barobat. Barobat rumah saki. Eh, pa polisi bilang dia boleh, bilang kata mo bawa rumah saki. Iya, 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 tapi bawa rumah saki, barobat, barobat, mari, sapa apa? Hei, barobat rumah saki, ada talinga kaluar dara, dia bingung. Dia bingung itu. Dia bingung. Barobat, barobat rumah saki, beta ada, nae, nae. Barobat. Nanti baru bakurus, tapi sudah, eh. Abang, ada di pohon tadi sakit tuh. Dompet semua ada. Eh, dia punya barang-barang di mana? Dompet-dompet. Ada dalam di rumah sakit. Iya. Dalam jaket apa ini? Tolong amankan. Ini motor ini ada plat seng? Maaf, iya, maaf, eh. Oh, ternyata dia ada bawa sopi, eh. Ah, ini plat nomor polisi D 4370 DB. Oke, ini korban punya motor ya? Iya. Posisi juga dia lagi bawa ini minuman ya? Iya, lawan. Ya, ini, Ibu. Ya, ini minuman sopi kah? Iya, ini sopi. Oh, dia lagi posisi juga, ya? Ah, iya, iya. Ini dia, sabar beta foto sekali. Ini lagi. Bawa dia, bawa dia. Ini apa? Ini minuman kah? Ini barang bukti ya? Ini apa nih? Ini apa? Dia pung tamang yang barang itu sudah. Tamang kah? Iya, yang di karung. Iya, anak ini. Ose jatuh. Beta pukul se nanti bale, anu ini dia malawan ni. Polisi, polisi. Woi! Pak polisi aman tadi, aman, saya bisa, bisa. Cabut, cabut, cabut. Bawa barobat. Barobat, barobat, barobat. Barobat, barobat, barobat. Tanya dia bagaimana. Woi, barobat dolo, barobat. Barobat dolo, barobat. Gampang itu, nanti motor katong amankan. Bawa dia, bawa. Barobat dolo, se malawang apa? Mo biking se bae-bae. Mo pi rumah sakit barobat, eh. Ah, se apa? Eh. Eh, Papol. Satu orang deng dia boleh di sini. Jangan, nyawa kasihan. Yo. Banyak di tengah, nanti dia buka pintu. Eh, barobat. Eh, barobat, ose nama sapa? Eh, ose nama sapa?